Hello, hello. Pretty, hello, hello, hello. Officer of the law is calling you, and you are just, yeah, I'm calling you since, you are just very fast. Maybe my name is Officer Capello of the law. You know, as you can see my dressing, you know, I don't need to tell you that I'm an officer. Anyway, I just call you that to tell you that I'm engulf. No, I said I'm engulf, I'm engulf. Please, how may I help you? Okay, my name is Capello Officer. As you can see, you know that I'm an officer. Please, what is your name? Can I know your name? My name is Lovito Lovito. Oh, Lovito Lovito. That is a nice name. I just want to tell you that I'm engulf. It's like your phone is stringing, and you can just cut down and tell the person that you are talking to an officer of the law. Yeah, I'm engulf. Please, how may I help you? Okay, yeah, I want to tell you that I'm engulf with all presidential emotion that took me across illusion. So I want to tell you, if you don't mind, so can we run things? Like, yeah, you know what I'm saying. We can be together and hang out and do things and outside. Will you keep quiet? You see, an officer like me, a salary man, a salary earner. So I receive salary as I want. You understand? Is it by salary? Who salary help? I'm a salary earner. Can you pay my bills? Yes, I can pay very well. So how much is your bills that I cannot pay? Is it daybreak or short time? And we can go for short time because I'm a busy man. As you can see, I have work to go. I normally shorted my time so that I can meet up to my, Chai! Yeah. Short time is 50,000 naira only that you are complaining since. Let me have your number. I don't have time for argument. Just give me your number. Let me have it. How many times will they Give me your phone. Give me your phone. Call your number. Let me have the phone so that I can type my number and get out of this place. Must you have my phone? Okay, give me your number. Let me go. What's your number? Anyway, take it. Ah. Yeah. This your phone. I don't understand this kind of phone that you are using. I'm using Are you getting my number or not? Okay, okay. I type my number. This is my number. You can call me. You know what? You stay. You go to that shop, that beer parlor shop, and wait for me. That beer parlor that is under that corner. That. What time, Oga? You can go there and wait for me now because I'm going to my office now. You can go there by around 4 now. Around 4, once it is 4, me, I will meet you there. Take anything that you want to take to show that I'm a very responsible officer. I know what I'm doing. It's not that I don't No fuck up, oh. No, me, I don't. I say sabi talk for mouth. You know I'm a responsible officer. I know what I'm doing. So you can just stay there and take anything that you want to take. Tell them that it's Officer Capello that asked you to come and take anything. Don't waste my time, oh. The people there, they know me very well. They know me as a responsible man. Because of 50,000. Don't worry, don't worry. That saliva you will still lick it this time. You know what I'm saying? I will lick everything saliva. See this one wey carry small phone dem dey sell 2,000 naira, dey say she wan collect 50,000. Wetin dey worry this woman sef? Eh? When Nigeria police go be say, all dey form say like say na dem be police, na dem do everything. Hello? Say Capello. Capello! Eh? Yeah, hey. Which kind I no greet you? Abeg, I don dey go that place o. No waste my time o. Just abeg, do come meet me for that place, abeg. Before you know that Anything wey I want to buy? Okay. No problem. Yeah. Ah, madam, madam. Ah, bros, na you dey today? Happy New Year, welcome, ma. Ah, welcome. My oga travel. Na only me come dey here now. Eh, abeg, I need beer. Beer? Eh, give me one carton of Legend. Okay, okay. Eh, and which kind of soup una get? Abi una get isi ewu? No. No. Na only pepper soup. Go to Ayé mi, tèmi bá mi. Eh, dog meat. Eh, Jésù! You dey chop dog meat, ba? Eh, all of them. Make all of them come. Okay. I want crate of Legend. My oga police Capello say anything wey I want, make I take am. Eh, I get that big Oh, shit! Make I take am. Bring am. Bring Eru Jeje. Bring Iwoya, that big one. Eh, pack am come. I wan hear them. Do quick o, no waste my time, abeg. I wan enjoy myself. My hair. Oya na. Baba, sit down for there. Okay. I dey come. No waste time, abeg. No, no, no. Eh. Eh, madam, I go tell you something. E be like say for you, you like music, so that we go put music for you. You stupid. Na, no bring the drink come first, abeg. No make my body na. But I don, you better know so that man for later. Na no go dey my head. Oh, I dey come, I dey come. You say Legend, ba? Na one let me my head now. Legend, Legend. Come, I go vex comot for you. You know, stupid police man, come sit down. Eh? Send me. Capello, make I come step on this kind of place, ask me new question. You no get, make I come on, inside, inside. I no know wetin you carry come sef. Na Legend I tell you, you no carry come. Na Legend be this. I need Legend. Okay. Okay, I go manage am. You go manage am. Put am, put am. Make I put am for table. Put am, put am, put am. No, no. This one. Eh. You need this one also. I need Eru Jeje, Eru Jeje. Eru Jeje. Eh, step, I see one for that side. Give me, give me. Do quick. Step for that table. See am. Wait a minute. Okay. See am. Give me, give me. See, eh, I want am rush, rush. Rush, rush. First, the pepper mix, make I offload am. Wait first, make I dey do this one first. Okay. E dey enter my body. Ah, mama. You don say wait today. Don say bring opener. No bring opener. Make I bring opener. My teeth, I go use my teeth open am. Okay, okay. No worry, no worry. Okay. Look at all this boy, whether na boy, I no know wetin I go call am, whether na boy abi na man. Abeg, abeg, make my oga no sack me for here. You dey craze. Abeg, do na, do, make. You dey want I dey do, make I do. Wetin you do, whether mad. Wetin the person wey say e dey come now? Abeg, abeg, no vex, no vex, abeg. Come here, come here, come here. Eh? How much be your money sef? All the money, everything. One case of this one, I don do this one. I drink 1960. I don throw the bottle. This one is there. All these ones. You know wetin I take? Everything now na 25,000. Jesus! Increase. Na wetin be 25,000? 25,000. Everything wey you don take na 25,000 naira. 25,000. I tell you this boy here, which village you come Na 25 o. 25. Na transfer, na transfer I wan do, abi? Me, I no know. Na cash, na raw cash. My guy get cash. I trust you. My guy get cash. Ayé mi, tèmi bá mi. I never know. Time don dey go, abeg. Call the person, you don call the person? Come here. Eh, he say make I close shop, make I dey come. Okay, na I dey come, make I collect money from the customer, ma dey come, I dey come now. Eh, I dey come. Eh. Madam, abeg, my oga say he need money now. Say make I bring, make I collect all the money wey be say I don gather, ma come give am now. I wan dey go. Abeg, ma pack bottle, ma come collect my money. No, no, no. Hey! Look at that guy carry am. Look at that. Our mumu no too much. Where the, give me the money now, ma, make I dey go. I say, wait sef, how much be your money sef? No be 25,000? Eh. Eh, go dey do now. Oh, my oga don call me now. Say make I come meet am. Eh, I dey come. Dey go now, go ah. Na police station, where my guy now? I wan carry. Okay, people. He dey come? Eh, she dey come. Eh, he dey come. Yay! No GCSE, Mo gbé. no A level. Ah. You will end up in McDonald's. Hey. You will end up in McDonald's. That's what I meant. I really meant what I'm saying. Ah, madam, wetin happen now? Why you dey cry? I dey see you say you dey cry now. No, I dey laugh. Now I dey laugh. Eh, wetin come happen now? The person dey come? No, she dey come. Eh, he dey come. She dey come. Yes, my boyfriend, he dey come. Capello. No, I hear you say she dey come. Capello, he dey come. Which one? Capello, he dey come. Abeg, comot, comot for this. Wetin happen na? You no break am. Wetin happen? If you break am, wetin happen? Wetin happen? Wetin? This woman don come leave my shop now, come drink almost 5,000 naira. What is your problem? How much is the 5,000 naira? You tell me say your boyfriend na police. This morning now. This young lady, leave it. Leave her. Wetin mean now? I said you should leave this. Abi na you dey wait for? Yeah, don't worry. Don't worry about the person that you wait for. Okay. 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 What is the problem? Welcome, sir. My money now. Good evening. Almost more than 5 hours now. Oga, calm down, calm down. Shey na money be your problem? Yes, yes. Don't worry. Okay. How much is your money? 25,000 naira, sir. 25,000? Yes, sir. Okay, don't worry. Go and sit down. But I'll come and see you later. You see me? Yes. Go and sit down. Uncle Boss, you see me? Uncle Boss. Yeah, give me chair, give me chair. Let me balance. Pastor, but this is what you want to use your life for? Ah, ọmọ ọdún mẹ́rìndínlógún. Yes, sir. Yes. Where you wan stay? Okay. Don't worry, don't worry. So what happened? You know what happened? See, so I come here so. So I don drink one crate of coffee. I come drink one crate of Legend. And all this one wey dey for here, na make am come be 25,000. All this money. Look at you. I don drink them, all of them. I don throw away plenty. That boy don, that barman don carry plenty go inside. It's okay, it's okay. No problem. It is what it is. It is what it is. 50,000 for short time. So na be the thing. So wetin dey pain me now, and I no come see am, I no come know wetin happen. Maybe e go still come, I no know. Eh, no worry. Everything is okay. But you are, as in fact, you are really beautiful. Yeah. I fine like this. It's fine, over fine, sef. You sure? Uh-uh. You no come this side, come sit down with me. Ah, no worry. You come carry yourself sit down for that side. So you dey fast with me now. You are really welcome. So, how far? I dey fine. They no bring anything for you. You no go take anything? You no go take something? How much is your time? Na short time. Na short time na 50,000. 50,000. 50K. Yeah, okay. Chai! What about your How many times will they tell you before you know that Nigeria is not? Day go break now. You say day go break. No be once you wan do. I go do am plenty times. Day go come break. I understand. I understand. Day don already break. So I will carry you to day break. No, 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 so, no. And I will pay your bill. Oh, yes. You understand? So how much is the money I will pay you now? Wey you go come give me? Eh, you know say short time, my short time na 50,000 now. Yes. So wetin I come take for here now na 25,000. Okay. So now you go come, my everything na 150. So you go come give me 125 now. Yeah. You say na day break now. Okay. So, na 25 na I go pay you. Why? Eh, na that is it now. I will pay you 25. How you go do me like that? You pay. You pay, make I dey go. Na 25. Bros, calm down now. How you talk like this sef? Barman! Waiter! Sure, abeg come. Bring your account number. Your account number. Account number. Thank God, eh. Oga, thank you. Oh, yeah. 3442297. You don't say what? Na my account. Which bank? Eh? Which bank? First Bank. Lose 100,000. Lose 100,000. 25,000, yeah? Okay. We go punish you. Yes, you don go. You don go? Settle. Ah, make e no be network go still dey delay. Come now, come now. I don, you try for me o. No worry, no worry. Na anyhow person wey una see una go dey follow. Abeg. Yeah, no.